Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. De Soza cawo jama kulu, iri ka iri ma salama araŋ ga, iri ga ziki mo da salama ka ka araŋ kulu garba ni samay. To, kaari kayna kaŋ iri kande nga ga ci, De Soza ka jahiltaray zooru. Nga ka ci sato wo ma, goyyaŋ mo no i go ga te nga ka ci, iri go ga kookari ka tira beeri-beerey bare, wane-wane alsilaamataray wano. Sohõ iri sintin da Kawaayidu, Kawaayido banda iri go Lakadaro ga, kaŋ manci nda gayyaŋ nga mo ga ban. Nga iri ga Samaawi yaŋ daŋ, ni ya day nga no-ya iri no ga ban, amma goyo wo si ban. To, wo-din se boro kulu kaŋ du tiro wo ga, boro kaŋ day, kulu iri ga kookari ka bora dake ne, iri ma tira caw care banda. Iri ga alwaati ka kaŋ iri ga kande tira ga caw moso-moso, borey kaŋ yaŋ si waani Zarma ciine cawo, i ma du ka waani. Alfagey nda taalibey mo kaŋ yaŋ go ne, Alfa Salifu ga ka ka fassara. Da Irkoy te, alfaga fo go no kaŋ fassaray na care fo. Nga mo ga ka ga kande iri se kaari tontoni. Zama fiki wo, a fahama ga ba gumo no. Fiki wo, a fahama go ga gusam. To, wo-din se, nangu kaŋ bora di hãayaŋ go no, bora ga hin ka fatta ka hã. Nangu kaŋ mo bora di tontoni go no, bora ga fatta ka tontono din te. Iri go care banda. Nango sinda addiini kakaw. Boro fahama no ni ga ci, boro fo mo ma ci nga wano. A sinda mo akiida kakaw. Fonda kaŋ, wala i ma ne ganda kaŋ boŋ bora go, fonda kaŋ boŋ a go, bora ga goro a boŋ. Iri wo neewo kaŋ iri ga ba ka ci, bora ma faham da addiino, mate kaŋ a go da, iri kulu ma faham care banda. Wo-din no iri ga ba, manci fondo wane, wala fondo wane, wo-din yaŋ, afo kulu, boro ga alfagey bay, da ni gonda a ra hãayaŋ, ni ga koy alfagey do. Neewo hari kaŋ iri ne, alsilaamataray, alsilaamataray da tiray kaŋ iri go ga hantum yaŋ, i maanay, i fassaray, iri ciina ga, kaŋ ti Ay ne ha, wala i ma ne Zarma ciine. Wo-din ka ci daliili bambata kaŋ se iri na sanca wo feeri. Husayni Adamu kaŋ araŋ ga bay da Alhaji Pasto, ay na araŋ naŋ baani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. De Soza sata borey kulu, iri ga araŋ hiri baani. Araŋ ga salamkwa day, manti kala Salihu Musa no kaŋ go Nigeria. Iri ka, iri ma te araŋ se bari bata kayna. De Soza day manci kala sata no. De Soza sata no kaŋ ga bayray fizak nda cimi nda fahamay. Sata ganjey, Husayni Adamu, kaŋ i ga bay da Alhaji Pasto, kaŋ go Belgium, Salihu Musa, Nigeria, Musa Saidu, Niger. Borey wo, ngey ga ci De Soza sata ganjey. Iri ga ce al'umma kulu ga, iri ma ka, iri ma kambe daŋ care kambe ra, ka du ka iri ciina cina, ka du ka iri ciina baata, ka farmay te a se ka baata, a ma te fu, kaŋ ra borey ga goro, ka du ka hari koru, wala ka du ka muraadu fooyaŋ te. Salihu day ye ka koyne, sata a na nga deesizo sambu ga sintin ga saafu, saafu fay, lamburay, forgay, hawfunay, zooru, ga haabu, ga kwalambe, ga yulba daŋ, ga ton iri al'umma boŋey ra. Wo-ne, iri ga al'umma ga ce ka ka, i ma ka ka di iri se, iri ma care gaakasinay, iri ma faro wo zooru, iri ma kolombe, iri ma ton, kaŋ ga naŋ da i na hayno duma ra, a ma du ga te jeeni kaso. I ciina, ciina beeri no, kaŋ boro fo, boro hinka, boro gurgurayze yaŋ si hina ga cina kala nda jama. Wo-din se, tira kaŋ iri du ga bare Irkoy nda nga gaabo ra, iri ga ka ga caw araŋ se, iri si ba kala araŋ ma araŋ moy kulu te hange, araŋ ma araŋ hangey te hange koyne, araŋ ma araŋ gaahamey kulu te hange, araŋ ma di nangu kaŋ iri du day-day, nangu kaŋ iri du sawaaba, a saba, da nangu kaŋ iri hatta, araŋ ma i mo hayandi. Araŋ diyaŋo, da araŋ fahama, da araŋ lakkaley, ngey no iri go ga ceeci, ka ci kaŋ se iri na tira samba borey se jare-jara ra, iri ye koyne ka ka sanca feeri, ka ba iri ma tira caw care bande. Nangu kulu kaŋ boro di furo ni se muskila ra wala ɲagabi ra, boro ga jinde daŋ ka hã, ifo no araŋ ga boonu nda ya-cine? Laarab ciina do haray no? Zarma ciina kambo do haray no? Maana tontoni fo no? A'a, sokonayaŋo fo no ni di? Hã fo kulu day kaŋ ga naŋ goyo ma boori, iri ga a hã al'umma ga, bora ma si da kaynayaŋo, a ma si ne mo hala da nga na hã, i ga di danga ce butuyaŋ no. Neewo, fahamay nda fizakyaŋ nda cimi, nga no iri ka ga ceeci. Hãayaŋ, nga no ga bayray wo ka taray, fizakyaŋ, nga no ga bayray mo hannandi. Wo-din se iri ga wo-ne wo ceeci al'umma ga, cini nda zaari, iri mana sambu boro kulu se, kala a ma fizak, a ma hã. A ma fizak, a ma hã. Wo ga, ga to ga no, hay fo kulu kaŋ furo zunku guusu ra, i ga du ka a ka taray. Salihu day ye ga ka koyne sata ce dirawo ciine ra, sata borey, i si ba yanje sata ra. Sata borey si ba canda-canda sata ra. Boro fahama nga no ni ga ci, ni ma ni banda bare. Sata borey si ba mo i ma vidéo kaŋ ga ciya maakadi wala footo fooyaŋ wala hay fooyaŋ sambu kande neewo kaŋ si guna. Neewo goy follonku no n'i na margu, tira kaŋ i kar zarma ciine no kaŋ ga ciya addiina wana. Nga no iri ga ba iri ma caw borey se nda lakkal kanay, za sintina kala bananta. Wo-din se, sata borey si ba mo da boro fo na nga hãayaŋ te, boro fooyaŋ m'a jaaja wala i m'a haaru. Iri kulu bayra, iri si ba kala borey m'a beerandi. Iri kulu carma, iri si ba kala borey m'a beerandi. Wo-din ga no iri si du ɲagabi. Wo-din se, boro kulu kaŋ go nga sata fo ra da waani-waani, waani-waani, neewo araŋ kulu no ga saba, boro kulu tira no ni day, tira no i go ga caw ne, boro fo mana beeri nda nin, boro fo mana te valeur nda nin. Bora mana di ngey me carey do, afollonku no. Wo-din se, araŋ ga ho ga di tira ra zarma ciineyze yaŋ kaŋ araŋ ga bay, hantumey ga fay, araŋ ga di wo kaŋ araŋ si bay, araŋ ma hã i boŋ ka du ka bay haya kaŋ no suba se, a ma du ka zankey mo bayrandi nd'a. Laarab ciina do haray, borey ga di fassarayaŋ waani-waani, waani. Fassarayze kulu kaŋ ni di, ma si mo daabu ka bisa a ga, ma hã. Iri si di hãayaŋo baayaŋ, iri si di mo bora watay. Wo-din day, tira day kaŋ go ni se dini, nga day no ni kookari ma faham nd'a. Hãayaŋ kulu kaŋ ni ga te a ra, borey ma si di ni watay, iri mo si di ni watay. Koyne hãayaŋo do haray, boro fo kaŋ ga bay ga hin ka tu ni se, ba manti iri bumbo no. Boro fo kaŋ faham nd'a, da a tu ni se mo, ni mo ma si di danga iri mana ka ka tu ni se hala tuuyaŋo mana te. Da bora wano mana hagu, wala bayaani fo ga cindi, iri ga ka, iri ga te kaari kayna, kaŋ ga naŋ borey kulu ma du ga faham. Wo-ne, nga no iri ne iri ga jinandi nda kabarandiyaŋ wo-ne, hala iri ga du ka furo cawo ciine ra. Salihu day ye ga ka koyne sata ra, iri si ba hãayaŋ fo kulu dumi kaŋ manti nda tira kaŋ iri go ga caw. Tira wo-ne kaŋ ga ci Kawaayido, kala a ma koy Ahallaro, kala a ma koy Ashimawi, kala a ma koy Ziya, kala a ma koy Risala, Askari, ngey no-ya kala i ma koy. Insha Allahu, da alomar go no, kala a ma koy Sahihul Bukaari yaŋ, kaŋ ga ci tira beeri-beerey. Lugey do haray iri ga daŋ, hadiisey do haray iri ga daŋ. Afo kulu, da Irkoy ba, da alomar go no, iri ga ka ka te iri wane hina, hala boro fooyaŋ mo ga ka ka ye ka iri waney hanse ka boriyandi a ma boori. Wo-din se, da ni gonda ni alsilaamataray hãayaŋ fo, wala ni zarma ciine hãayaŋ fo kaŋ si tira ra, kulu wo-ne i gonda ngey nangey, zama iri si ba goyo ma ba gumo sata ra kaŋ ga naŋ borey si du dajjayaŋ kaŋ ga muraadu wo-ne feeri. Bora ma koy ka ni te satey kaŋ ra i ga hãayaŋ nda tuuyaŋey te zarma ciina do haray, a go no zarmey se tubaarikalla. A ci Gaabeero, hãayaŋ kulu kaŋ dumo no i konda zarma ciine ga, i ga a tu ni se. Ma koy ma ni mamba kaato sambu, ma koy nda ni hãayaŋ nda ni tuuyaŋo noodin. Da zarma ciina cawandiyaŋo no ni ga ba, ma ni haw ka koy ka ni kaato sambu, mamba kaato, ma koy nda neeŋ a ci Gaabeero dudolo boŋ kaŋ i ga cawyaŋo te. Amma neewo tira kaŋ ni day, nga day no n'iri margu, nga no iri ga ba bora kulu ma faham nd'a, haya kaŋ iri hantum a ra, haya kaŋ iri bayrandi a ra, haya kaŋ iri fahamandi a ra. Araŋ mo ma kande araŋ fahama, da araŋ diiyaŋey, da araŋ fizakyaŋey, da hanseyaŋ do fo go no iri ma ye ka hanse ka tonton, da a te yaadin mo a si ba hay kulu. To, alhamdulillahi rabbil alamina. Araŋ ya fo sina, ga araŋ naŋ baani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Desoza al'umma kulu, iri ga salama araŋ ga, Irkoy ma te iri salamayaŋo ma araŋ gar baani. Iri ka ka iri cawo sintin, zama iri na kabarandiyaŋo toonandi borey ga, amma ni bay, WhatsApp wo borey si beene waati kulu, boro fooyaŋ sohõ kulu no kabarandiyaŋo go ga to i ga. I go ga tira ceeci i ma a sambu ngey se. To, iri go kookaro ga ka di mate kaŋ iri ga du ka te tira ma to i do. Wo-din se iri ga ka ka sintin kayna-kayna, hala iri ga ka ka hana daŋ bora kulu se kaŋ i ma bay han kaŋ hana no cawo go no, da han kaŋ hana no hãayaŋey go no, da tuuyaŋey. Wo-din se, iri ga han daŋ hano day, iri ga kookari, ba day koy jirbi hinka hinza iri ma ci borey se. Amma day iri ga sintin cawo, hala iri ga du ka sokonayaŋ wo-din te ka ban. Kaŋ ga naŋ, da boro ga hano bay, ba ni si ga ka beene, ni ga hin ka du ni lokaci kaŋ sirri looga nda gaabi ni koy ni fandiizey ma ni fiti, ni ma ye ka ka goro ka hangan haya kaŋ no go ga te.